Kalo sedih, kalo kecewa, itu rumah sakit. Nah, itu. Jadi memang penyakit itu sangat susah untuk disembuhkan. Jadi di sepanjang tahun 2022 kamaren itu, beta memang batul-batul merasakan sakit yang luar biasa. Talalu basar deh. Sorong akang sadiki. Iya, jadi, teman-teman, beta punya kolesterol itu seng pernah turun dari 300. Dan itu terbukti di jari dua ini, teman-teman bisa lia beta pung jari dua ini bengko sampe skarang itu dia seng bisa balik di tempatnya lai. Jadi su seng saki, tapi mungkin butuh waktu untuk kembalikan dia di dia punya tempat. Karna memang sudah bertahun-tahun beta kolesterol, over kolesterol. Nah, lalu penyempitan di saraf tulang ekor. Jadi, kalo beta dudu lebih dari 1 jam itu, sama deng orang ada taru bara di bawa panta bagitu, jadi su seng bisa dudu tenang. Nah, itu. Lalu beta juga punya, mau dibilang kelainan bukan, itu keunikan sebenarnya. Keunikan itu HB-nya ketinggian, darahnya kerendahan. Jadi, beta pung HB itu dia bisa naik itu sampe 20 lebih. Tapi beta pung darah itu bisa turun sampe 40 per, di bawahnya tu su seng terbaca. Iya. Jadi itu salah satu masalah yang memang paling biking beta stenga mati, karna rentan, apa, kekentalan darah, penyumbatan di jantung. Jadi waktu itu tu beta pung penyakit itu lebih dari lima. Asam lambung, batu empedu, radang di hati, pasir di ginjal, penyempitan di tulang ekor, lalu over kolesterol, kekentalan darah, penyumbatan di jantung, nah, itu banyak. Tambah satu lagi radang panggul. Kurang satu, 10. Kurang satu, 10. Jadi memang, apa, orang bilang beta tu sampe su bosan deng penyakit. Orang lia ada bajalang, ada bajalang saja, tapi itu setiap malam ketika mau tidur harus manangis dan bangun tidur itu harus manangis. Beta sampe bilang beta pung laki, kalo dapa laki-laki laeng, mangkali beta su janda. Karna apa? Mau tidur saja hal paling banya. Paling stenga mati. Puncaknya itu ketika di akhir 2022. Beta pung bisul di badan ini, tamang-tamang, katia kiri kanan ini, dia kaya orang ada, apa? Antri piket. Jadi datang pigi, datang pigi. Jadi, kalo di sini su bae, balik di sini. Sini su bae, balik di sini. Biji mata dua ini sampe nana su dudu di dalam mata. Nah, tapi beta seng pernah pi priksa, maksudnya seng pernah priksa lengkap kata itu apa. Nah, lalu terakhir itu bulan Desember, dokter Ina bala bisol di payudara kanan. Itu tanggal 23 Desember, teman-teman. Jadi sampe orang-orang di sekitar itu dong bilang, termasuk dokter juga bilang, mangkali su kanal mata panas. Nah, bagitu. Karna memang bisulnya tu seng wajar. Karena baru abis bala ini 12 biji, seng ada mata. Baru selesai bala kasi kaluar dia punya nana, sorenya bisol baru bisa tumbuh di atas bisol yang ada baru bala, itu kan kurang ajar namanya. Iya, jadi waktu itu beta sempat pemeriksaan, pernah rekam jantung, lalu pemeriksaan itu memang su dapa tau bahwa itu radang di hati. Jadi beta punya ukuran hati itu dia sudah mengecil, sirosis istilah kesehatannya ka, Kak Wi? To? Sirosis, iya. Jadi dia punya fungsi hati menurun, fungsi ginjal menurun. Nah, jadi tamang-tamang, beta tu biasanya malam itu paling susah tidor. Kalo beta su kaget bangun jam 12, maka biji mata tabuka sampe pagi. Seng bisa tidor. Lalu siangnya beberapa kali itu, beta biasanya bajalang nae motor kan, beta waktu itu masih tugas Waipia. Pernah di kilo 6 itu, teman-teman, beta ilang kesadaran itu seng tau itu berapa puluh kilo. Jadi beta mulai hilang kesadaran itu dari tampa pembibitan yang kilo 6 itu, sampe lewat akang pung lorong Parnai di atas di Hatuenu, Hatuenu bukan, kilo 6 itu, lewat jauh kasana itu. Beta pas pung kesadaran bale tu, stomwals dia pung jarak cuma tinggal berapa meter. Seng ada pilihan lain, maka buang diri dengan motor-motor masuk dalam rumpu-rumpu. Pernah satu kali lagi itu, beta sampe su tastop motor di atas gundukan pasir, itu baru beta dapa sadar. Nah, satu kali di Tamilouw itu beta pulang tugas, di tampa talit yang di Ruta itu, jadi beta su seng kuat lai, jadi su rasa lemas, manganto, beta stop di situ. Beta parkir motor pinggir jalan, lalu beta tidor. Duduk. Ini duduk ini. Duduk pegang kue di tangang sabla, pegang Aqua di tangang sabla, teman-teman. Hari itu untung bae oto dump truck ini dia rem, lalu beta dapa kaget. Beta kaget to. Posisi ni ada bagini ni to, kapala su miring bagini, tapi beta pung kue deng beta pung Aqua yang di tangan itu su jatu di bawah, tapi akang su seng ada lai. Itu berarti bahwa beta sudah hilang kesadaran itu su lama. Karna kalo baru, pasti Aqua deng kue itu dia masih ada di bawah, di aer. Tapi ini su ilang. Su seng ada apa-apa di bawah itu lai. Lalu beta konsul dengan dokter di Ambon hari itu. Beta carita ke orang tua tentang beta pung yang apa, ilang-ilang, dapa-dapa tidor. Jadi beta bilang, "Dokter, ko kanapa beta ini suka dapa-dapa tidor di jalan bagitu? Ada bajalang-bajalang ini bisa tidur, sambil bawa motor bisa tidur." Antua bilang, "Ibu, itu bukan dapa tidur, itu hilang kesadaran." Itu karna apa? Karna fungsi hati, fungsi ginjal itu dia sudah di bawah skali. Jadi itu kehilangan kesadaran. Dan orang yang biasanya gagal ginjal lalu koma, itu awalnya tu kaya bagitu. Jadi sebelum dong koma berkepanjangan sampe akhirnya meninggal, itu biasanya diawali dengan kaya bagitu. Kesadaran menurun. Jadi kesadaran menurun, kesadaran menurun, begitu. Kadang sampe meninggal kesadaran. Kadang sampe kaget-kaget kesadaran turun, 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 turun. Ya. Lalu waktu tanggal 2 April itu beta periksa kan di dokter, malam itu drop lalu bawa ke dokter. Nah, tapi beta kan seng mau masuk rumah sakit, jadi infus di rumah. Nah, suster pasang infus di rumah. Waktu sementara infus itu, beta foto infus, lalu beta kasi nae di snap. Nah, tapi beta ini berteman dengan Everlina kan di Facebook, belum pernah ketemu sama skali. Nah, jadi waktu dia lihat itu mungkin, lalu dia langsung, "Kaka, ade OTW Masohi." Beta bilang, "Ebi, datang deng barang 3 juta ini beta bayar akang pake apa?" Karna masalahnya orang bilang gaji ada, tapi akang sudah di akang pung pos masing-masing dan seng ada kelebihan sama skali waktu itu. Dia bilang, "Ini datang deng barang ini, lalu beta mo bayar akang pake apa?" Ebi bilang, "Kaka, beta saat di hotel di Ambon itu kaya macam ada suara yang dorong-dorong beta par beta harus pigi di Masohi." Jadi Ebi berdoa, Ebi bilang, "Tuhan, kalo memang Tuhan mau untuk beta ka Masohi bawa produk ini untuk kaka Hesti, supaya antua sembuh dan jadi kesaksian di kota Masohi, supaya AFC dikenal di Masohi, Tuhan perintahkan berkat dari mana saja masuk di kaka Hesti punya dalam keluarga." Teman-teman, Ebi pas itu telpon, ada telpon dari apa sana? Kehoe, Manioratu. "Kaka, ada paket dress?" Beta kan jual-jual cakar bongkar ini. Nah, satu paket dress itu kan isinya 100, harganya 2 juta. Nah, "Kaka, ada paket dress?" "Iya, ada." "Kaka, beta tiga paket." Maksudnya, "Ya, seng ada, sisa dua sa." "Iyo kaka, kalo bagitu dua kaka e, beta transfer skarang 4 juta." Teman-teman, transfer 4 juta. Masih ada sisa 500 ribu. Waktu itu akang kan masih 3 juta 500 itu. Jadi teman-teman, bagini, Tuhan seng kasi lebih. Seng sampe tiga paket, seng. Dua paket saja supaya pas. Pas 3 juta 500. Malam itu Ebi datang. Teman-teman, beta minum. Dan beta pung penyakit-penyakit yang sekian banyak itu, dia pigi sampe di matahari, pigi deng matahari terbenam itu pigi trus sampe hari ini. Jadi setelah beta minum itu, beta pung darah dia seng pernah turung lai. Jadi beta ni kan suka coba-coba. Jadi pas minum su rasa enak, su rasa enak, beta tes. Makang bakso. Nah, jadi sore itu beta makang mi ayam di Baroka itu, mi ayam tapi pake biji bakso. Beta mo tes ini kata kolesterol nae ka seng. Karna biasanya kalo beta makan bagitu itu langsung di tempat itu langsung talingang-talingang su bagatal. Nah, jari-jari su bagatal. Beta tes makang pake biji bakso, pulang sampe di rumah, dudu-dudu, pas malam, Sarimi talor. Pake talor dua. Teman-teman, ini uji ni to, kata memang batul-batul produk ini dia bagus ka seng. Dia paten itu, patennya itu memang batul ka seng. Ih, aman. Sampe pagi aman. Lalu waktu tanggal 16 Mei itu kan ada anak wisuda di Ambon. Beta bilang paitua, mari katong pigi satu hari sebelum itu, supaya katong pi priksa dolo. Karna beta memang su seng rasa sakit lai, tapi harus dibuktikan. Ya, harus dibuktikan dengan pemeriksaan medis. Maka, jadi katong pigi ka Ambon, rencananya hari itu mau MRI di Leimena. Tapi waktu beta mau ambel stok di stokis itu, Tanta Ete punya.